السلام علیکم، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا ویور، welcome to back new other vlog۔ ویور، اساں شیشے تے کو کھڑے ہیں، اس کول ساݙی ویڈیو ایویں آندی پئی ہے۔ مزید اساں شیشے توں سائیڈ تھیسی، اس کول ساݙی ویڈیو صاف آوݨ لڳ ویسی۔ ٻیا ویور، طبیعت سب ٹھیک ہے ناں؟ امن سکون ہے؟ ٻیا سب خیریت ہے ناں؟ ویور، اے ݙیکھو کتنا پیارا مزے دا لُک ہے، خوبصورتی ہے۔ ساݙے سامݨے گھر دے گرینری ہے، بہت پیارا موسم بݨا ہے، لیکن ہے گرمی ویور اتھے ساݙے علاقے دے وچ ناں بہت زیادہ۔ ٻیا سݨاؤ صاحب، خیریت ہے ناں؟ اڄ تہاکوں سرپرائز دی چیز ݙکھائی ویسی، بہت خوبصورت اور ہینڈسم۔ میکوں تاں امید ہے کہ ویور اڄ تک تساں کائنا ݙٹھی ہوسی۔ اے تہاکوں ݙکھیندے ہیں، بہت پیاری اور ہینڈسم چیز ہے۔ اڄ سرپرائز ہے، بہت پیارے پیارے چیزاں تہاکوں ݙکھیسوں اڄ اساں اپݨی ویڈیو دے وچ۔ ساݙے نال امید کریندے جڑے رہوے۔ ویور، اے ݙیکھو تہاݙی جیکوں اساں چیز آکھی مزے دی، ݙیکھو کتنے پیارے ہینڈسم کیوٹ طوطے ہن۔ اے لو ویور، اے ݙیکھو کتنے پیارے پیارے کیوٹ کیوٹ ہینڈسم طوطے ہن۔ اور مزے دی ڳالھ ہے، انہاں دے نال نال ناں ایک پیارا جیہا شوق ٻیا وی ہے۔ اے ساݙا پیارا شوق ہے، اے ݙیکھو۔ شوکت بھائی، تتر دا کیا ناں ہے؟ اے ݙکھݨی کالا تتر ایکوں آکھا ویندے۔ ویور، ݙیکھو اتنا پیارا اور ہینڈسم تتر ہے، اور خوبصورتی واسطے گھر دی بہت اچھا، بہت اچھی فائدے مند چیز ہے۔ اے نر مادی جوڑا ہے ویور، بہت پیارے اور ہینڈسم۔ ویور، ہک ݙو چار وی نئیں، اے ماشاءاللہ ساݙے کول ڈھیر سارے ہن۔ اے ݙیکھو ٻئے، اے طوطے نے، ایہہ پہاڑی طوطا ہے۔ اے جی ٻلیندے وے سائیں، اے وی شوق اپݨا ہے۔ بڑا پیارا اور ہینڈسم طوطے ہن۔ اے وی نر مادی جوڑا ہے ویور، نال دے نال ہی۔ اور اوں توں نال ول ٻئے اے وی ہن ماشاءاللہ۔ شوق ماشاءاللہ ڈھیر سارے ہن شوکت بھائی دے۔ اے ݙیہدے پئے وے ناں، بہت پیارے پیارے کیوٹ طوطے ہن، ہینڈسم طوطے ہن۔ اور تہاکوں مزید انشاءاللہ تعالیٰ اساں تہاکوں ݙکھیسوں بعد اچ شوکت بھائی ساݙے کوݨ ہن۔ او وی ساݙے نال ایویں وݙے بھائی ہن، وݙے بھائیاں دی طرح ہن۔ اے انہاں دا شوق ہے سائیں۔ بس ایدے میں گزر توں اساں گزرݨ لڳے ہیں تے ݙٹھے تے اوندے شوق ماشاءاللہ بہت پیارے پیارے اور کیوٹ اور ہینڈسم ہینڈسم طوطے ہن۔ اور جیہڑا اے ہے ناں ماشاءاللہ تتر، اے بہت پیارا ہے۔ اے امید کرے ناں کہ تساں پہلے ویور کائنا ݙٹھا ہوسی، ݙیکھو کتنا پیارا اور ہینڈسم ہینڈسم تتر ہے۔ مسونا نے چاہے کہ قیمت وی ایندی بہت زیادہ ہوندی، اضافی ہوندی، بہت مہنگا ہوندے۔ اے ݙیکھو بہت پیارا ہینڈسم تتر ہے، انہاں نا تتر اصل میں آہدے۔ ݙیہدے پئے ہوئے ناں، کتنے پیارے پیارے طوطے ہن ماشاءاللہ، ہینڈسم اور خوبصورت ہن۔ جیں ساݙا یوٹیوب چینل ہالی تک سبسکرائب نئیں کیتا تاں سبسکرائب اور فالو کر چھوڑو۔ ساݙی ویڈیو دے نال ایویں جڑے رہو، تاں امید ہے کہ سب کوں پیاریاں پیاریاں چیزاں ݙکھائیاں ویسن۔ نال سبزہ وی لایا ہوئے، بہت پیارا اور ہینڈسم طرح دا سبزہ لایا ہوئے۔ اے ݙیہدے پئے وے ناں ویور، بہت پیارا پیارا ہے اور ہینڈسم، شوق بڑے پیارے پیارے ہن ماشاءاللہ۔ گھر دے ٻاہر سبزہ وی لایا ڳیا، خوبصورت گرینری وی ہے۔ اور اوں توں پیارے ول ساݙے سامݨے ݙیکھو ماشاءاللہ، آئیڑی وچ ودے تے ٻکراں وی چڳدیاں پئیاں۔ بہت پیارا کیوٹ، تھوڑا موسم نارمل گرم ہے، باقی او سب خیریت ہے، باقی سب ٹھیک ہے۔ ویور، اے ݙیکھو، اور اے ہن ساݙے سر ویور شوکت بھائی، اے ہن شوکت بھائی، اے انہاں دا شوق ہے۔ اے ساݙا بھائی وی ہے، وݙے بھائی وی ہن، نال ساݙا چاچا اسلم صاحب ہن، تے نال ہی انہاں دا نیاݨا کھڑے بیٹھے تے نال ہی ساݙے دوست بھٹی انیس صاحب بیٹھے ہن۔ اے تساں ݙیہدے پئے وے ناں، میری اکثر ویڈیو دے وچ ناں ݙاڑھی ٻہوں وݙی تھئی رہندی ہے۔ اے انیس بھٹی صاحب ہن تے انشاءاللہ تعالیٰ اساں انہاں کول ونڄ کے سیلون تے شیو کرویندے ہیں۔ جی ہاں، باقی سب خیریت ہے ناں ویور؟ اے ݙیہدے پئے وے ناں، اے سب ساݙے دوست سڄݨ ٻیلی چاہ وی ساݙے کیتے منگائی بیٹھے ہن۔ اساں امید ہے کہ انہاں کول چاہ پی کے ویسوں۔ اور انہاں دی آواز سݨو، کتنی پیاری آواز ہے، بہت پیاری پیاری آواز کڈھے نے۔ ماشاءاللہ انہاں دی چاہ پیوݨ کیتے تیار ہے۔ ݙیہدے پئے وے چلے سارے تتر ٻٹیرے طوطے ٻلیندے پئے ہن۔ سب وی آئی پی کر کے۔ اے اسلم بھائی، شوکت بھائی، انیس بھٹی صاحب ساݙی ولاگنگ کریندے پئے ہن۔ ٻیا باقی سب خیریت ہے۔ لائک سبسکرائب کر چھوڑا سا۔ لو ویور، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا، کمنٹ سبسکرائب کر چھوڑا کرو ویور، تہاݙا کیا ویندے، ایک بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑی کرو۔ تہاݙا ایک سبسکرائب کرݨا ساݙا کو تھوڑا جیہا فائدہ تھی ویسی۔ تہاݙی بہت شکریہ، بہت مہربانی ہوسی۔ اوکے، اللہ حافظ ویور۔